Daa 31. Yiisa yiikoo. Betirit, a mɔk yaak nlee ki yeen linba na? Ŋmee tura li yaaki? Maata na, ŋaan ki n boi-a buboit. Jɔɔnn Yennu nyunwuru yaak na din nyii nisaarik boor amii Yennu boore? Ti saa yet a bia? Ti-i yaa li nyii Yennu boorie, u sii yaa, bee teen ki ti ki teen Jɔɔnn yada? Nan ti yaa nirɔ boor, see nibur na jaatit tana. Bi kur na bann nan Jɔɔnn tee sɔkiniie. Ti ki mi laa nyii siami. N mun yen kan wanni maa la yaak na sian ki tuun na. Yiisa din fit wann u yiikoo nlee? Bee ki Yiisa din pak kat ki jiin u dajoontii po? Yiikoo lanee ki n ji tur Yiisa n manfoor ni? Lanee ki n ki ji turɔ?